Oh, don atum, alam abang ke nelitum kepapla vekji atovar abang ke Kramsa arong pu sitame nelitum tovar chinine det ajok lapu. Apar abang si nelitum vangpet. Oh. Langkangram. Longpo pen nangsun. Yo Langkangram arai. Chok. Oh no. Dong chui chui po niki. La hidi lepo de dong la, la par lang ho. Udah, aphan tha. Jo. Langkangram arai le lagi. Oi, ok do pute. Ok suri rong tek lo. Ok oi, oi, ok do yo, halai ke yo. Oi, chukun lagi thik suli yo. Te lang ke rong le lo ke di, jur hadang tu nam penang bu. Ha? Cho. Langkangram apirthe lo don atum lake. Hidi yo na pucheng. Pu inglongpo pen sun pen. Nangle pen hidi phelang. Oh bhai sahab. Bahut dur, bahut dur. Itum Langkangram nangkele ko-an kodak pen 9 ke bang pulote non apor ko-an ho. Non apor ke 10:29. Oh, ko mane der ghanta lo mane one and a half hours. Jo. Oh, okay, oh. Oi, ok duku. Ok duku. Jo. Jo. Oi, jo. Oi, ok he, ok he. Kali ok lang thai ho, ok he. Ok jo, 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 jo. Ladak Langkangram abang ke adon ta ave, don ni le nian vet bos Langkangram. Langkangram don ni vet nang do ke lagi lang lok so so ran ta nelitum anak dah war so he. Langkangram lo, la nelitum purial lo, latum ta long hang lo. Oi, ta ke sok mimi det yan ma kor re det. Jo, don atum sok. Sok jo. Labang mimi det marot det lo. Jo. Hidi lo. Pu ke Singhason ho, lake Singhason lo don atum aphu chong lo ho, lake hatak lo si kevang lo. Non ho dak hem pale po he, don ni nian vet ho. Tangte hadak ansi nangklang po de. Oh, jo don atum. Finally, Langkangram nangle alo, Kramsa arong. Mate, ha lang lok so havar lang Kramsa arong ha san chom lo. Labang mana ne yo, pale lang ya ta. Ah, God. Bo, men than so. Jo. Ba, Langkangram. Komat hem abang ne lake ho, chinine. Jo, ta jo. Ko-an inglongpi. La, Singhason akeng tir lo don atum lake ho. Ah, jo. Hem nangle pen thang ra chinine lo, komat hem nang ne koson hem ra chinine lo. Lang jun phir lo. Man chinine. Don atum. Hem jo. Lam ta ningje un-e pin lang. Direct kecho si paprang po. Pai vedet po ke ya. Sa er sip pen. Hen ki up. An kemen lok lo yo. Lok tum an kan an an ka clock lok lo. An kemen lok lo. An kemen lok lo de. Kemen lok lo, niki a, niki hedi. Inti anan chok birik do ek tam pati so lang chok so chore. Lalang deng lo. An kemen lok a clock lok lo don atum. An an ma je chonghong ding lo thang ta chinine lo kehang ta kehang lo. Oh, kangchir ong lo mane alam tu. Ahok pera lang mane lo kangchir ong si tharik tu da lo. Lam ning ning jing tung ti pida lo le. Pu pu ya lo. So dak dak. Abang ke lang. Non abang ke nelitum an chopo pulo. Dak iwan long pute an cho et si, kopisi kopi alam si chingki chethan ma ladak alam abang ke ne punu pen pinu hem ladak abang ke. Neli nangthanpo mo an si nelitum an chodet lang, ajat le chothan ta ho, aning chi ong don atum, si an cholang dei. Jo don atum, lake kimu lo, mo arnan pen mulokso lapen te lamen thu kangthu lo lake. Ke jo lo pen si an cho ning sampik an lo. Si neli an chodet lang dei. Pu ne punu lo. Engpai pu ne punu lo yo. Choro parpik lo, alanglitum aphan samin, nelitum aphan puson, ho angsong. Chok, ho angsong pen nangkeso. Dak kengtir alanglitum si dak hem do amat si dak si kecho kejun kedo kave amat hedi. Lapen te don hem pinak lo. Neli hala nangtum aphan ta nangthan lo dak Langkangram ta don do pulo dak henlo. Si jo lang tha yo. Jo. Dak henlo yo. Ladak la edon, anparke la edon ve ho ladak Langkangram along abangke. Lasi non nelitum dak pen barpo, anparke. Hadak langlokso si papla dampo, tangte pu nanglang dun pon. Jo don atum yo, pamo pen ne punu atum nangthan dun, tovar along hanso abagan do pu jo ho pan hanso side del hogip. Amat te chu phur pa yo. Chonghung. Chonghung tet lo latum ke pon la le ban nian lo pon pe ke. Hadak punu atum nangpu dolo hadak thang ta nanglo dun mo hanso pon ite pon lo. Jo iplang plang lo pon don atum. Lapen punu pini atum aphan tame choro lo laso hanso nangchopon lo pu nangpu apot. Don atum helupik helupik an nahok pele dam setame Singhason mate Inglongpo aphuchong apali dam pulote lang nelitum Langlokso pen le vang seta mate pu Binhum pen le vang seta lapen lapu Langbrik pen le vang seta helupik lo angbong chitim ke helu thuke nahok pele dam ta isivet lo. Uf, kelak thuke chethan nangnelo lapen tovar nelitum kedam along ko-an si ingsu kedo ma, kosonsi nelitum kedam ma, chethan nangnelo don atum siksak pik an ho lasi. Non nelitum abangke lapu neli havar si paplapo pulo lapu Langkangram pen vang vang lo amat si dak non ke rit anglong along si do yo hadak pamo nelitum an nangchokang de media la ne punu atum abagan lo pusi pu la. Oh, don atum, non abangke hadak hanso la hanso arit lo he, hanso arit mane inglong arit lo. Ladak punu atum inglong arit pusi pu la tovar along amat jo, tovar rangkrong put lo. Amat si ladak mendu do. Mendu do ladak kesang. Ekdom mendu ta alon alon chepadoso kali, ketheso kali amendu ta. Lapen ta inglong adang, inglong kan lo, lake do thep tanji ho. Hanso si kakhiti pu. Hadak punu atum nangthan dun. Hanso kephas ke sok sok ta do tahai bon. Non abangke tame ladak ke papir thep pen si hanso side del lo. Nelitum Langlokso kepaleji aphan abangke non 2 hours bak nanglang nelitum pu 2 hours bak at lo hadak. Hapunu hem pen hedi 2 hours bak nanglang ke non 2 hours bak nelitum journey kori lo pulote Langlokso lepo. Ha Langlokso pen si gari nangpapangthum po ho Dokmoka pen. Bhai sahab. Hei lapu ke. Lake gari ali lo mati lake. Lake, la gari ali lo. Oh, don atum. 3 hours to se journey nelitum vang at lo. La pine kosong hadak Langkangram pen. Pai non abangke dak lang abia Langkangram abang lapu Langlokso dai hoi lo ne kosonsi. Ta jo kele lo ne le le ne lunar ki thuke. Lun ke rar ki abang dega arjulong et ta jo kele abang ke nat an tong kele pone si ni tin. Don atum, nelitum vangbom vangbom pen ladak Langlokso asor aphan chetong iklo jo amat si. Tovar ta kachininelo nelitum abangke amat si karju pon le lapu lo ma be la ma lapu lo to. Choro parlo kado aphan ta nangthan pa. Abangke Langkangram aroi lo bon abang. Oi, koson lo Langkangram aroi, othi ubuko. Langkangram aroi lo don atum la. Oi, langjun, belek bo. Ladak alomso fresh ponpo. Langjun ponpo. Mehang chimur ponpo. Lapu along ke yo kedam ni non 2 hours bak dam nanglang tho don atum. Oh my God. Oh, don atum. Lepu mata lele, lepu mata lele, chiru i le, koson la. Ne, lam the se da le. Ne an, Oh, bhai sahab. Langsun kelang dam, inglong karlu. Labang ke mane la Singhason mate Inglongpo he. Angbong si dokok lo mati. La pule dam ta 5 ghonta pule dam, pule nahok le dam same angbong si thap lo. Mane 5 ghonta 6 ghonta pu ateng na. Nonke Langlokso si pachaplat di pu. Neli havar lo ke pacha paplai ke ta chinine lo Sonjit lo to nane. Jo, laso aroi ta konap, konap ta neli ne chinine aroi ta. Kopi aroi tong itu ne. Chinine, final pusi. Non 2 ghonta nanglang. Non time ke 4 PM lo. Netum kan lo po. 5:30 si. 5:30 kalte 6 o'clock le dampo Langlokso. Hello, lelo bang. Non party van chinghong la. Ho la, Sonjit lo same de. Chipaduk pingan lo, lasi kaduk kave sitame. Subscribe ik vek tha, don atum subscribe vek tha. Chorolo. Oh, komentu tong le pama ho. Ne, mentu si le pama pulo. Pu, tangte. Ho, lerok an tame nangpaklangpo pu nanglangdun bom don atum de. Kelang nangning chipaningding apot choro parpik lo nanglitum aphan ta. Ho, don atum atovar ta manghusela, anuttin ta chinine lo hadak Langkangram abang ke Langlokso ke paplat di atovar abang ke pu. Ining kere mate ining la chunkrong aling si nangdun thurat la mane. Mate pamo atum aphan nangkarju ta. Apor si arju ta lo ko-an nanglang, ko-an helo lang pu non. 2 ghonta bang nanglang pusi pu he. Chinine dalo jo. Lapu abang si chos po. Lapu abang si non dampo jo. Lapu ta tovar do. Chinine dalo. Arnam si chinipo. Tangte pu nanglangdun bom tha. Kemang hung pon ne, pi pon ne chinine pinlo jo. Pen non dak abang ke hidi si nangle don atum jo. Jo. Akhok ahidi pu jat abang he, sitame dak. Monit atum dak an nangklem klem lo jo, alam abang ke hidi klem angthek dokok jo. Jo. Oh, tovar. Sapso chunkrong krong along along lo jo, sampuni. Don atum finally ko-an ke abang pen. E don ahem nanglelo, labang kopi ahem ne chinine lang lasi. Dak pen sako pusat arju pon thelo po. Oh. Lang lo, ne pinlo chiru-i. Chiru ingtung ne pinlo, ta chiru-i lo he. Don atum, non 1 and half hours nanglang thu dak pen jo, Teron hem thu ladak ta. Langlokso sor lo, alam abang pam do dim ladak abang ke. So demi dak pen 1 and half hours nanglang pusi pu. Oh, dam bom ma dolang. Oh, pu nanglangdun tha. Oh, don atum. Lam abang ke ningje ne lo, lele pinlang mane jo, rit alongsi do jo. Lele pinlang mane non 1 and half hours pulote dak dover atum ta 1 and half hours lang pulote matha tha, nelitum abang ke 2 hours ba 2 and half bak si dopo. Jo, mendulang tha. Mendulang tha jo. Non one day arni lo. Angsam lo jo, arni ta avelo. Non one day lo. Te kengcha chiru-un-e lo. Ajo. Pok ano dam nanglang la ekdom thekplot athoi lo mon lapu abang jo. Oi. Uff. Jo. Po, po, po. Yarje ke kopilo ne, kopitang klang ne thanji chinine lo. Tovar la jo. Koson lo tisu, purichit lo ha? Purichit lo. Non ke. La, jinu pupu salam ningje ne pilo ko pini ke. Pangri. Oi, arni ta jo lang mepik ke, arni lang mepik kalelo, arni kavelo. La, solom pu langlokso thoi jo ne matha teng jo. Ante lapu thekplot jong ko jo. Langlokso sor pen si chingki bom na. La walkie talkie jo ne lo, koson lo pu ne chilagi chit jar he. Amatsi, kumane do ma pu ga jo tovar ga do ve, la koman si karju thu ya he. Non abang ke ate bokhet lo buseng pu lun karju, lun ta, oh, hem jo. Bihe lun si rot bom. Hem jo. Jo, don atum lang tha jo, kelang me havar ke-en he. Oh, dak abang ke hem jo. Nang laso thoi ko lo, laso anglong apar abang ke jo. Lasong anglong apar abang jo. Oh jo, arni ta. Pilo sitame ke plat ke langlokso le he, seta helo ving ving an sing jo nelitum abang ke parong po, tovar chinine ajok la walkie talkie pen si kopu pane, dak rong asor che-connect che lapen te vang bom vang bom masi ladak rit ke-en havar rit ke-en atum hedi mat pu chetong lok lo. Car leng thek lapu abang ke access thu jalo jo. Jo lang tha jo. Pu lang si pu jong lo don atum. Oh, jinu tu nang lele penang jo. Lang lo. Toh. Ane pu nanglangdun bom tha lele lang ke jo. Non 1 and half hours, 1 hours bak na nangkok lang jo. De. Lahai abang ke non het aram ke kalilo don atum jo. Jangphong ta thepik pik an lo. Anaros ta do. Jangphong ta ithor. Jo. Aram lo ladak abangke yo. Dudu. Arje dingpik banpik lo, so aram ke chinilo. Uff. Yo, anaros yo. Anaros parjang phong. O don atum, non anta nelitum Langlokso plap lepin lang. Havar abang nangle rolo, sam inglong jo si dolang. Non apor ke 5:34 lo, kangting lo. Lasi lamang ke gari ta booking lo he. La, network ave mati di, nelitum nat anpar la walkie talkie si anuttin ta enkra, lasi channel padhuri nangji. Lasi padhuri padhuri si gari driver atum aphan mang chingki longlo, la ne-ik atum aphan he. Chingki longlo, amatsi to nangpale non te nangtum pusi halatum nangpu he. Mai jo party chinghong lang non abangke. Un-e pinpin lo mane ke sang se ghonta ghonta lo. Un-e do lakkeng se. Jo la kangtangnei abang lo la. La ta WhatsApp lo. Anpar ke yo, non ne jinu atum dolang aphi. Lasi video quality ta me-o-edet lo, bon jo noise dopik lo, lasi hadak pale rock an mang si video quality avedet tame nanglitum aphan nangthanpo neli. Lasi nangko abangke ladak party aphan chinghongpo, party atum nanglelo putangte nelitum hadak an palepo, lasi hadak ke pale an mang si nangtum aphan paklangpo. Video quality avedet tame lapu lang bor-i bor-an o don atum pu chepaningding dat tha, nelitum Langlokso keplap po non abangke yo. De, tebok het lo.